Mayap a pagtanapun pu kekongan, panupaya keng boses ku, medyu atin pang sore throat. Mapilan a aldo, ikit tana naman deng aliwang Tegalugan. E pu makabay ini, e ko maini. Detang aliwa mingikit, itang lupalup ana. Ing lupalup, para kanaku, Tegalugan ya. Ing nung aku kutnan yu, mas buri keng gagamitan tang nukarin kang lugal munta, e ya nukarin kang lupalup. Kadwa, itang pipigilan ku ana. Para kanaku, e pipigilan ta. Mas buri keng gamitan tang agwantan. Nung e agwanta mu, e ka matut ana. Ampo itang dating ugali ana. E ya pu dati ta. Para kekami, para kanaku, sadyang ugali o itang balu ku. Atin ke pang ikit, detang batugan ada. Ing batugan, agyang nukarin ku pa munta, Tegalugan ya. Kapampangan, matamad, o kaya anang apu ku, "Ay, ing loko nga ita ana, baragan ya ana." E ku balu nukarin ikwa ita, pero amu na, baragan o matamad. Itang metung ana, sibakan meng dutung. Sibakan, balamu mas matagalug ya. Nung aku, nung gumamit ku karetang maragul a palakul, palakulan ke. Retang malating palakul ing aus mi king San Pedro, Floridablanca, aus mi kareta palatso. So, ing gawan mu, nung atin kang dutung a malati ya mu, palatson me. Ne. Nanu pa itang metung, e, nanu ing masanting alimbawa, anti mo, i Bapang Yop, atin ya mung bayung polo shirt. Kabage mo, Bap. O, ita, o kaya, anang Korey, "Yop, manayun ya keka ing susulud mung polo shirt." Pero e ke gamitan itang, aku ne, e ke gamitan tang, "Masalese ing susulud mu, Yop." Siyempre, sulud me, masalese. Pero mas buri keng gamitan tang "manayun." O sige, ngana keni, Korey, Bapang Yop. O hindi, mekagawa na ku dyang medyu kaya ing boses ku. Ay, ita palang kang Atsing Gertrudis, itang ampak-ampak ana. Potang sa lalakad la retang ampak-ampak, balamu makakanyan la yata, balamu makasalampak la reng bitis da. Pero reng aliwang matua, ada, atin yang kayampakan ya, nana. Itang balamu ata, itang balamu, atin yang aliwang ugali. O ngana keni, magalu na ing minutu. E ko pu marine mangapampangan. Ituru ta la pung Kapampangan deng kekatamung anak, apu, kamag-anak, kaluguran. Agyang pa pung keng dali ku, e ku marine ing tuturu ku lang Kapampangan. Patse atin kung ikit Tegalugan keng dali ku, pilmi mu, istu ko nung nanu ing istung amanung Kapampangan para karela. Sana pu, ituru ta la ngan pu reni. Luguran tayu pu ing kekatamu, amanung sisuan. Luid ko ngan pu, kekatamung Kapampangan. Dakal pung salamat.